Ituŋa kesi ikeunitos ebe eminisani lo ipimaere akitu keroko egwelara, nesi mam ibwaikitai osokoni ka kodakin akipi aboisio nu ibusakinit kwape ejaar awadikaeta nu adukio na esokoni. Eminista lo cici lo akiro nuko Teso, Clement Kenneth Oŋalo, ŋes ebala ebe mam ŋes ebuni acamun aitegear esokoni lo, arai mam itemokitai akiro nu ikeunitos ituŋa. That the technical people should send to my office all the documents that pertain to the construction of this market. Send me copies. I am going to sit down with my audit people. We will send people here if necessary. And when they give me a report, only then will I come and tell you that this is final. I have washed my hands. It is now okay. On paper, you can do anything, by the way. Anything. And that is what is killing many people, because mathematics is mostly on paper. When you say 3 times 1 is 3, then you say 1 times 3 is also 3. Not so? But now you go to hospital and they give you medicine. Then they say 1 times 3. Then you decide it's the same. I'm taking 3 times 1. You are there. Abwoikiniton epresident ko district alo Amuria, Lilian Eyal, ŋes ebala ebe ebeit eyapiesi ke aiketakin aimaniman adukio na esokoni kalo, kanu awanyun ebe eŋetakin adukio ŋin ejok. And I want to right away take it up that as a joint team, we shall sit down and sketch, reschedule to see that it is completed faster. Because where there is socio-economic transformation and Vision 2040, it is key in the NRM manifesto. Epiriotit lo etatai ko district alo Amuria, Julius Eonya, ŋes ebala ebe ebeit arucokin akipi kwape edautere aibwaikin apapulai nu itosomao aduki esokoni lo akitu kotem Wera. Count them, they're about 13, to supply the cattle as they're coming, as they're being bargained to be sold, holding, including the other animals, the kine, they're behind the bar. So all those were constructed, the pipes are laid, and the delivery will be done. The only challenge we have with the water system. Town Mayor lo Wera Town Council, Michael Opolon, ŋes ebala ebe arai mam eŋetakit adukokin esokoni lo kopone lo ebeitor, mam kesi ecamunete aijaun esokoni ŋon. Akosilip bon, arai ejai ibore daun oŋetakinai iso, cut do ijaunit ituŋa, ori ibore nikona ileleba, mere aina ituŋa half-baked information, arai half-baked sauce. Inyamata lu ipoita atubet bon. Do bikon nen kotoki do dat koanyuna lo engineers bon, erai abeit da na aojan na itian arai kwana arai ibwaikin ibore ŋon nen. Ejakinikin pajias ijeni ituŋa ba, geni ituŋa abuinikin be nyo bodo kwana ijeni isa chairman, chairman. Eproject ŋon isirigin bidi mam mere ijo ijeni da. Do kwana ijeni ijo akai. Yet you are accountable to the community. Anuka TV East, Abraham Elapu, ko district lo ka Amuria.